Akut mi ör gwed, wu madhø ya, wu madh yan, wu madhe wu bënn, kì kajji di wu bënn, wu ba madh. Men ba bøl keny-a cägwa, men ba bøl keny-a cägwa kì gwed. Ba bøl keny-a cägwa kì rang. Ni mi ka bëddi ba gïj me nud, ma mi yïëy kì yïëy kinni, wa dwaddi dïddi. Ba gïn ni ceth, en a kömi gøn kodø yi wa. Dicyäng, ba wø köbba yi wac møg dicyäng, pwöny men okälwa kì yij gøn. Wø kan wäg kì byeri kwøb, kì me ngeny olïngwa kì yij, keny-a ócugwa kì rang. Wänyi men-a yij gø källi wac møg cyäng men, men-a rang yi wa, ba wun døj ni ka gwedi yi Mathiu. Wa cägi rang yi gwed 10. Wa cägi rang yi wänyi wun døj ni ka gwedi yi Mathiu, gwed 18. Ya bään kì kwøbbø gøn, ya bään kì kwøbbø gøn, de ba wa cägi rang kì wa rang-a yij wänyi, dicyäng tin. Wänyi men-a yij gø rang wa, wänyi ni cwøll-a Mathiu. Keny-a gwed møg-a gï rang wa, wa rang yi gwed 13. 13. O wø cägi rang kì kwan 18. Gïti 24. Wun døj ni ka gwedi Mathiu. Wänyi men-a yij rang wa, wänyi men-a yij gøn källi wac møg. Wänyi men-a yij gø källi wac møg ni. Ba wänyi-a gwedi Mathiu, gwed 13. Wø cägi rang kì kwan 18. Gïti 24. Wø cung kì rang, wø cäg kì rang, wø cäg kì rang, wø cung kì rang. Wø cäg kì rang kì kwan 18. Wø cung kì kwan 24. En de pëj møg dicyäng ba kinni, cyäng dwäy ba di? Cyäng dwäy dicyäng ba di? Cyäng dwäy ba 19. 19. 19. O wa menani ba dwäy ngø a dwayen? Ba dwäy ngø a dwayen? O dwäy ni nyi cwøll-a di kì dhø Cøl? Wa ya dägi dwäd kì yij run. Wa ying-a dägi dwäd kì yij run. O dägi dwäd kì yij run kì dhø Cøl nyi cwøll-a Adwøng. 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 Wa ying-a run-a diwayen, ba run ngø? Runini nyi kwøbb-a kinni, wa ya run 2000 ki 25. Keny-a ábëëd yi tyëng døng. Nywøl møg-a nyi pädh piny, tyel me gïr, men-a wömø ki ädh, men-a kedhi løg nam. Nyi ceg-a kwøbbi kinni ya, ceg-a kwøbbi en kinni en ánywøl kì yij keny-a ákedhi ädh men løg nam. Men-a wömø ki ädh ceg-a rønyø. Wurun gøn cäg gen ki kwan kì bøl kenyani. Run ábëëd bï nyi gwed piny. De run nyi kwan gen ka jammì møg-a göögø. De anan, kipe wacce ádïdø ki gwed. Ba gïje me per gøn teg yi carø. E kwøbbi gwed piny. Kwøbbi gwed piny. O bene en akömi gøn ködø yi wa kì kenyani kinni yï gwed. Cyäng dwäy dicyäng. Cyäng dwäy ba 19. Dwäy ni cwøl-a Adwøng. Run 2025. Menani ba pwönyø. Pwönyø ki rang. Pwönyø ki rang. Kwan cäng ba di? Yï dwa pëj kinni kwan cäng. Kwan cäng ba di kì yï? Kì yï-a kì kenyani, kwan cäng ba 2 ki tïbi cäng 12. Ki opele tïbi cäng. Opele tïbi cäng 22. Kwan cäng ba di, a nyi cäg yan ki pwöny? A nyi bëën yan yi ød mi pwöny ki dhø Cøl. Ya nyi bï yi ød mi pwöny ki dhø Cøl kì kwan cäng 2 kì bör. Kì kenyani yan kì kenyani. Wa kedh be rang. Wumwa ki käl kömi møgani, wa bïwa be kän wäg. Kì yi møg-a ókääl wa wøg kì yij møgani. De anan. De anan. Lïngu gaj. Lïngu gaj. Lïngu gaj. Nged wïwø ki köödh. De anan. De anan. Lïngu gaj nged wïwø ki köödh. Ngaan lïngi kwøbbi pödhi Jwøk, de ge pa gam yi wïje. Ngaan lïng kwøbbi pödhi Jwøk, de ge pa gam yi wïje. Bene köödh adëm tøg yöö. Bene köödh adëm tøg yöö, keny-a bëën ngan raj, gïg-a ápïdh pyëwe, keny-a bëën ngan raj, gïg-a pïdh pyëwe nyi gware gwarø, gware gwarø. O ngan lïng kwøbbi pödhi Jwøk, ka ge kwanye ki medi pyëwe kì bøli kenyani ced. Bene en köödh adëm kömi piny, piny a ba kïddi. Kwøbbe ni nudi nïeng pyëwe, o ge ba mega kì keny me, o ge ba mega ki keny me bär. Ma keny bëëni akør, ge ki gudi nying, ge nyi jwana døøg ngädhi gen. O köödh adëm kelli koth, kelli koth ba tyëng-a lïngi kwøb, de keny-a bëëni olïngi pëëdh ki mari kär, wuodø nyi, wuodø nyi, wuodø nyi, nyi twïjø yi gen. Wuodø nyi twïjø yi gen. Ka ocögø e ba kän ki nywøl. Ka ocögø e ba kän ki nywøl. De møg-a adëm kömi läm amed ba tyëng-a nyi lïngi kwøb, ka ge nyi gamø, ka ge nyi gam yi wädhi gen. Wädhi gen. Gen a nyi kwany, gen a nyi kän ki nywøl ced. Møgø kääl-a 100, møgø kääl-a 60, møgø kääl-a 30. Bene rang anan. De anan. De anan. Keløg gwed bene ti nen, ya gïn ma nud ma gwøg ya thyew di cengtin. De wiy yïde ki meg ma nyi døg gwed ya ke kenyo ni, nyi ting ya mal ke wany. Anan. Ba kwany kel mi anan. Anan. Na. A. Na. Anan. Anan. Oledin, onen. Anan. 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 Gwed piny. A. Na. A. Na. Anan. Anan. Agwedin. Anan. A. Na. A. Na. Bene anan, anan nyi gwedene ki dhø cøl. Anan. De ngänywa, ba tyel gwed ayø mi ma ka cogwa, de anan, lïngu, gac, lïngu, u tum ka u, u, u. Gac, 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 ga, ki ha, ki ha, ki ja, ki a. Gac. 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 Ga. A. Ja. A. Gac. Gac. Men akyel ba koth. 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 O meneni en oyïg ogogwa ki tyel mangeny, kipe ba töj, Mama Teresa, wa ying yij wäny, men yij go käl kwøb møgani, wänyi ni ba wun døj ni ka gwed yi Matthew, wa rang-a yi gwed. Gwed 13, wa ceg rang kì kwan 18, gïti 24. Møg-a neni, an a okäl ya kany ni ba møg-a obed ki bän. Koth, koth nyi gwed di? En en, ba lidh. Koth. En a keny en. Koth. Koth. Ka. Ha. Koth. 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 Abï, bøl ka ye koth abï. Koth dwaddi timo kì yie. Koth. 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 De anan lïngu gac nget wïwø. Nget wïwø ki koth. Nget wïwø, nget wïwø ki koth. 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 Cyäng óbï óbëëd e löög bøl men. De ema ba cägi køn. Enen. Keløg ónene ni kidøøj ki yï ni koth. Wø døøg kane ki men-a ceg ki kä kedi, kì yij kwøb møgani, møg-a ying kenyani. Ngaan. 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 Yï da kwøb en ngaan. Ngaan ólïng møg-a. Ngaan ócïb pyëw piny. Ngaan ógwøg gïn. Ngaan ógöög kinni, ngaan. Ngaan. Ka rängi wänyi ca yudi tyel me gïr. Wiy dwøg-a yï men-a tin, men-a ngaan. Ngaan. Ka köög ki nga, nga. Nga nyi gwed di? Nga. Nga. Ngaan. Ngaan. Anan. Ngaan. Ngaan lïng kwøbb-a. Ngaan. Bene ngaan an. A ngaan ngø? Ngaan. Ngaan. Ngaan ólïng kwøbbi, kwøbbi, pödhi, kwøbbi, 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 kwøbbi. Ba tyel gwed adi? Ba gwed piny? Kel miyo gwed, yie ca gwed keny, gwed piny thyew. Gwed piny. Kwøbbi. Kwøbbi. Men-a mal ba ngø? Men-a mal ba köödh. Men bene kwøbbi. Tyel gwed adi? Tyel gwed adi keny? Tyel gwed abïkyel. Kwøbbi ka ba lid köödh. Ka beni men-a bï ba ngø, na ngø a ceg adi? Köödh. O, o, o. Köödh. Köödh. Kwø, kwø, røj dwa kwø kinni kwï wun. Kwø, kwøbbi, kwøbbi, kwøbbi. Ngaan, lïngi, kwøbbi, pödh. Kwøbbi, pödh. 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 Yï dwa gwed pödh. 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 Ya keny-a pödh, menani. Ayudi kì yij wänyi. Menani, men, pödh, ba, ha, pödh, pödhi wun, pödh. Kì yij ywaa løggi, ywaa gwedi kenyi ni, ba men otyeny wa. Pathi pödhi Jwøk, ba lägi Jwøk. Lägi Jwøk, pathi pödhi Jwøk. Lägi Jwøk, ngaan. Ngaan, lïngi, kwøbbi, lägi Jwøk, pathi pödhi Jwøk. Kipe, Yëso ba rädh. O rädh, en a yïddi läg. Läg. Lägi Jwøk. Lägi Jwøk. Da läg, o da pödh, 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 o da pac. Ka pyëj yin kinni, pödh wun ba kun. O ka wudhi pödh ni, o yïddi ko dø pï kinni, pa wun ba keny. Pödh. Pödh. En a gwed wa. Pödh. Aa. Pa. Ki aa. Ba kööb, ba pödh. Pödhi Jwøk. Pödhi. Pödhi. Tha. Tha nyi gwed di? Tha. Pödhi. Men a mal ba ngan. Dee anan men ba pödhi. Pödhi. Ayud wa? Ayud yin? Pödh ba tyel gwed adi? Ba tyel gwed angwen. Pathi abij, angwen. Pödhi. Pödhi. Wa døøg wa ki kany, kany di ka, ked. Kany di ka. Ngan, lïngi, kwøbbi, pödhi Jwøk, de gï ba gam. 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 De gï ba, møgø ni ba tyel gwed aryøw. De ba tyel gwed aryøw. Gï ba tyel gwed aryøw. Ba, ba tyel gwed aryøw, gam. Gam cinga. Gam cing me yi anan. Gam cinga, gam cing nged anan. Gam. Gam. Ga. A. Ma. Gam. A. Abi. Al libyen. Men a mal ba men ngø? Ngan. Pödhi. Gam men en, en ying piny anan. Gam, i wije, i wije, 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 wije. Dø car. Ywa gwedi, gwedi omie Emmanuel keny. Pödhi dø car kì yï nut. Wa gam i wije, bene ködh. Ködh a kwøb wa tin? Ködh. Bene ködh-a adem. Adem. Kwøb wa kì adem. Adem. Á ngø adem ni? Twag gïn adem, alïngi yïn. Adem. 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 Onen yïn. Bed adi ba gwed di. Ka kwøbi, twag gø lïngi di kì lebi. Kì ka kwøbi adem. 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 Adem, men ying piny anan. Adem. Adem. Onen yïn. Oneni ki døøj. Adem. Bene ködh-a adem. Tøg. Tøg yöö. Tøg yöö. Tøg yöö. Tøg. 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 Tøg yöö. Yede pe ki tøgø. Yede bede tøg yöö ni. Tøg. Tøg yöö. Tøg gï piny. Ki kenyi ni. Tøg yöö. Yöö. Bene ködh-a adem tøg yöö keny-a bëëni ngan rac. Ngan rac. Atïni ngan, anan atïn. Ngan. Aye, men ba ngan atïn. Anan ngan men ni, yïgø kidh ki rac, rac, ngan rac. Ngan rac. Angø kidh nyan kedi? Angø ka yïgø nyan? Rac. Ngan rac. Keny-a bëëni ngan rac. Ngan rac. Rac. Yïgø kedhi di, yïgø kedhi rac. Ra. A, yïgø medene bär døj. De wi døg gugø atung ákyel. Rac. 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 Anan, atïni ngan rac, ngan. Nga, ki a, ki na. Agø gedi, ngan rac. Ngan, ngan rac. Ngan rac. Tøg yöö keny-a bëën ngan rac. Ngan rac. Gïg-a pïdh, gïg-a pïdh. Keny. Gïg-a apïdh, apïdh, apïdh. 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 Gwed piny. Gïg-a apïdh. Gïg-a apïdh. Apïdh. Gïg-a apïdh. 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 Gïg-a apïdh. Gïg-a apïdh. Anan. Tyel gwed adi? Tyel gwed abïkyel. O ngan rac ba tyel gwed abïkyel thyew. Tyel gwed abïkyel thyew. Ba dyer. Apïdh. Gïn-a apïdh yïn. Gïn-a pïdh yïn. Pëdhi ji. En o kaj yïn. Anan. Ba apïdh. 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 Pëdhi tyel gwed abïkyel. Ba tyel gwed abïc kipe men-a ying cen anan. Tha. Neni kì yï neni, ba tyel gwed abïkyel. O ngan rac. Neni kì yï neni, ba tyel gwed aryew. De ngan rac, ba tyel gwed abïkyel. Ngan, ngan rac. Kipe ngan, ba tyel gwed adek. O rac, ba tyel gwed adek thyew. De apïdh, ba tyel gwed abïc. Kipe men-a ying aryew, men-a ying cen en ge ba tyel gwed ákyel.